O inei te upo'o no tenei ha'akakai, Te koute'e o Rata. Patuatatia i Jean-Louis Saquet. O'omitia i te pu CRDP no Porinetia Farani. E tu a'a Rata i ne he one. Tiohi matioka a'a te fenua, i ei'a ia e koho'a a'a e he'e. Me te tani te pu, putuputu te tau po'i. Pi'i ne he va'a no to atou koute'e. I ei'a, tihe mai nei titahi enata e me'ime'i nei e he'e me atou. Ko'e nui Rata e tu'u te ha'ati'a. Ua kio te enata nei, e kapua ne hoi ne he one. Te hue. E koi a'a o Taraipo i vaho. Ite atu nei te po'i i titahi hue e ana a'a i ne he tai. Me to atou popo, ki'e te atou te onotina i titahi eo mei oto mai o tenei hue. Rata, e ma'akau nei au, ena ta'u motua me ta'u kui ne he fenua a oe e koho'a nei e he'e. Oko nui ta'u hia e ha'atutuki me aua. Ua vivini ia Rata te eo o te'a enata a ia i ha'avai ne he one. Ua tihe te koekoe ka'oha o Rata no tenei enata. Ua ha'ati'a Rata te hia o tenei enata. I ei'a to ia he'etina i vaho o te hue. Punua te inoa i apatia e Rata no tenei enata. Te pahua. Tani mai nei te eo Punua. E takavi'ivi'i i mua toitoi. E maka pahua. E hamama a'a na ipu no te maniku'u i te va'a. Me to ia koekoe toa, ua to'o Punua i ta ia ve'o. I te ava e maniku'u ai te pahua ia atou, i pehi ai Punua i ta ia ve'o. Mau i ne he kiko te pahua. Te fe'e. He'e anatu a'a te va'a ma oto te mo'u. Tani haka'ua te eo Punua. Rata, e hoihoi! Me te kao te tau aveave me tohi taima. Pao te ha'amata'u o te po'i. Ua mau te va'a i oto te tau aveave o tenei fe'e. Nui te ava, mei tohu'i te va'a. Ua to'o haka'ua Punua i ta ia ve'o, me te ve'o i te upo'o o te fe'e. Hua haka'ua mai te mo'u. E he'e anatu a'a te va'a i to ia he'etina. Te pa'aoa. Pu ana mai, tani atu a'a te eo Punua. Rata, e pa'aoa! E pipi'i mai a'a, hamama pu te fafa. Ua to'o Punua i ta ia ve'o, me te ha'atu i te fafa. Tomo atu i oto, me te ha'amaneoneo i te make. Tuha atu a'a te pa'aoa ia Punua me te va'a i vaho. E topa atu a'a i ne he one. O inei te fenua i me'ime'itia e Rata e tihe. Te motu makivikivi, o inei te motu makivikivi. Pu ana mai, ua fatefatea te tau mamana akau. Me te ite o Punua i to ia motua me to ia kui. Ua tihe te koekoe vaiei o Punua ia Rata. No ei'a, ua ha'apepei ia i titahi koina ke'i no Rata. I oto tenei ha'akakai, e avai nei e ua hana e koho'atia nei. E aha? E aha to aua humutina? To mua, o Rata e koho'a nei e he'e i te'a motu makivikivi ta ia e minoinoi nei. Te ua, o Punua e koho'a nei e avei haka'ua me to ia motua e me to ia kui i mo'ehu. Ua katahi aua no te he'e i una o te'a fenua. E enata ono nui o Rata i oto te poho'etina o te enata. Nui te ha'akakai e haka'ite nei te hana i hanatia e ia. I oto tenei ha'akakai, Te koute'e o Rata, e aha te hakakotina? Te hakakotina, e hahuatia mai te mea a oe i tu'u atu, te koekoe mo'u. Vai e, te hakatu tenei e avai mai no te poho'etina meita'i o te enata. Pehea to Punua tihetina mei una o to ia tutina enata tupepaka i una o te tutina enata toa? E to'u ava to ia ha'apoho'etina i te enata me te va'a, no ei'a, ua ha'ai'otia ia e toa. Ena me titahi atu tau ha'akakai e haka'ite mai te koute'e me te tau taha pe oko, ha'ameta'utia e te tau enata. Meia me tenei ha'akakai ono nui patutia e Jules Verne, I oto o te take o te tai. O inei te ha'akakai, Te koute'e o Rata, patuatatia e Jean-Louis Saquet, o'omitia i te pu CRDP.